Hĭn kâo ăt ƀuh bi mjing jăk Aê Diê, lŏ kkuh jih jang găp djuê anak čư̆ čhiăng Đêga khăp h'iêng dôk hlăm tar ƀar dôk čar dap kngư drei, leh anăn ti čar Siam leh tar ƀar hlăm čar Amêrika, kơ anei hĭn drei srăng mâo ƀuh hlăm klei mrâo, hlăm YouTube. Đăo kơ Aê Diê hlăm klei mngač. Tơdah đăo kơ Aê Diê, drei thâo hlăm klei mngač dôk hlăm drei. Tơdah amâo đăo kơ Aê Diê, amâo ăt bruă, sĭt nik ñu amâo hlăm klei mngač hlăm drei ôh. Tơdah drei đăo kơ Aê Diê, drei ksiêm dlăng klei ñu blŭ. Leh anăn drei mĭn nanao kơ klei ñu blŭ hruê mlam. Si ngă jih ñu blŭ, si ngă arăng čiăng čih anăn. Dơ̆ng mơ̆ng klei mguôp hđăp kơ truh klei mguôp mrâo. Ơ jih jang găp djuê anak čư̆ čhiăng Đêga drei, drei hĭn drei lŏ hriăm. Kơ dơ̆ng, tức là klei bi roh lŏ amâo thâo jih ôh. Snăn yơh klei bi roh lăn ala anei amâo thâo jih ôh. Si ngă klei amâo thâo jih tơdang leh, mơ̆ng đưm đă ară êlâo dih tơbăm ară anei amâo thâo jih ôh. Klei bi blah ngă, klei bi mă dôk anei, dôk anăn, dôk dih, leh anăn lu hdră êlan klei bi ngă, anăn kbiă mơ̆ng Satan yang jhat. Ƀiădah Aê Diê lač leh, lăn ala anei Aê Diê tăm pah leh. Snăn yơh Khua Yang Yêsu ñu hriê ti lăn ala, Aê Diê tiŏ hriê Khua Yang Yêsu hriê ti lăn ala. Khua Yang hriê, leh anăn čiăng bi rai bruă yang jhat. Snăn. Leh anăn hlei pô ngă soh, jing anak yang jhat. Hlei pô ngă klei kpă, klei ngă ênô, jing anak Aê Diê. Leh anăn, anăn yơh Aê Diê, anak Aê Diê hriê ti lăn ala anei čiăng bi rai bruă yang jhat ngă. Snăn, anăn drei amâo dưi thâo, snăn. Ƀiădah drei mâo klei gĭr, leh ktur, mĭn, hriăm, leh anăn klei ngă tui si hŏng klei Aê Diê blŭ. Snăn. Anăn yơh, hlăm klei bhiăn yơh, drei srăng mâo klei dưi, tơdah mâo klei bhiăn, klei luă gŭ, klei gĭr, klei bi ksiêm, hlăm klei boh blŭ anăn. Sĭt nik drei amâo thâo bĭt ôh. Ƀiădah lu hdră êlan yang jhat ñu hlăm mnuih, leh anăn ñu bi mơak kơ khua ñu, msĕ si yang jhat. Drei, drei mâo leh khua drei, Khua Yang Yêsu Krist, drei čiăng mơ̆n klei bi mơak kơ khua drei. Ƀiădah hŏng drei srăng mâo klei dưi, drei srăng thâo kơ klei jhat anăn, klei djŏ anăn, anăn drei mâo klei ñu blŭ, klei Aê Diê blŭ. Klei Aê Diê blŭ anei, jing klei hră mơar ñu čih kơ drei ti lăn ala anei. Čiăng drei tui ngă hlăm klei blŭ ñu. Snăn, ơ jih jang, brei ih bi gưt bĕ hdơ̆ng diih. Aê Diê lač snăn. Ƀiădah drei tăm gưt ba klei ñu blŭ. Ƀiădah drei amâo klei gưt ôh. Čô lĕ kâo djŏ, čô lĕ kâo djŏ. Snăn msĕ si klei mơ̆ng pô thâo bi djŏ ôh, snăn leh anăn klei ti, klei hưp ham, klei kđeh drei tluh, čiăng kơ mâo klei tŭ dưn, klei mdrŏng sah, leh kđeh ară anei. Snăn klei mdrŏng sah, klei tŭ dưn, lăn ala anei, jing klei gai tŭ. Biă mơ̆ng dôk anăn yơh, kyua mơ̆ng mah, mơ̆ng prăk, mơ̆ng kdrŭp drăp yơh, ñu mâo truh klei bi roh, truh klei bi blah ngă, truh klei bi mnuih, snăn. Anăn yơh Khua Yang Yêsu, ñu hriê ti lăn ala anei, lač kâo hriê čiăng bi rai bruă yang jhat. Yang jhat jing ama klei luar, ama klei bi mnuih, kâo leh, yang bi mrăk. Yôhan kdrêč 8:44. Ama bi yang jhat, yang bi mrăk, ngă kơ ama bi. Anăn hĭn drei ƀuh klei ngă, klei bi mrăk kơ bruă yang jhat. Ƀiădah drei amâo ngă ôh klei mơak kơ bruă Aê Diê. Anăn, tơdah drei lač, ñu mâo klei čôñ, ñu mâo klei ăl, leh mâo klei bi tăng, mâo klei mgăl, leh anăn truh klei bi blah ngă. Snăn msĕ si lăn ala anei, lăn anei dôk, ñu pia thế gian anei, ñu pia ƀĭng sa lu leh. Klei arăng tăm pah leh. Amâo mâo klei dôk tồn tại ôh. Snăn. Anăn hĭn lu mnuih ñu jing klei čiăng bi mgang ñu pô. Snăn. Tuăn lĕ bi mjing dôk bi rai ăt. Ƀiădah lĕ ơ jih jang găp djuê anak čư̆ čhiăng Đêga drei, drei mâo klei mĭn. Hlăm kbiă mmông, leh wah lač, ngă tui si klei Aê Diê blŭ, hlăm klei bhiăn ñu. Drei srăng bi tlaih mơ̆ng klei tăm pah, mơ̆ng lăn ala anei. Ƀiădah Aê Diê, anak Aê Diê, srăng bi rai bruă yang jhat lăn ala anei. Ñu čiăng si bi rai, si ngă ñu bi rai. Yua si mnuih bi rai ôh. Mnuih bi rai, ñu bi rai một phần. Ƀiădah Aê Diê ñu čiăng bi rai luôm dhuôm pô lăn ala anei. Jih jang mnuih leh anăn hlei pô tui hluê bruă mơ̆ng Satan ngă, Aê Diê bi rai mbĭt mơ̆n. Anei Khua Yang lač phung măk ƀai, bi pô ƀai. Hlei pô bi mŭt klei kpă, tŭ klei kpă. Si ngă klei kpă. Si ngă klei amâo kpă. Lăn ala anei bi dlăng sa čô kpă, bi dlăng sa čô doh, siam. Ƀiădah tơnap Aê Diê, klei soh mrŏ, klei jhat, klei ƀai. Si ngă ñu blŭ snăn. Klei mplư, klei dăt čar, leh klei čar bi lĕ arăng, leh anăn lu mta, duah mnêč, duah lăn, mčang pngă. Yua anei sa čô lăn ala anei. Ƀu mâo mâo sa mta klei êđăp ênang ôh. Ti lăn ala anei, ƀu mâo sa mta klei jăk ôh. Snăn. Yua anei, Khua Yang, anak Aê Diê, čiăng hriê ti lăn ala anei, bi rai bruă yang jhat. Rai bruă jhat. Ƀu mâo klei tŭ dưn tah. Yua anei, hriê hĭn. Asei huă, jăm ƀơ̆ng, jăp kơ rei jăk leh. Ơ jih jang găp djuê anak jih jang drei, tăm bi tơ̆ng ôh. Drei bĕ, čiăng mâo ngăn dôk hŏng dê. Dih, klei mnâo ƀâo mngưi. Ya, drei mâo klei bi khăp hdơ̆ng drei, klei tlao bi đru hdơ̆ng drei, găp djuê drei, amai adei drei. Ƀuôn anei sa čô mnâo ƀâo mngưi hdơ̆ng phung đăo drei. Bi đru. Drei mâo klei bi mguôp, drei mâo klei bi khăp, snăn. Snăn leh ñu čiăng jing anak čô Aê Diê, anak klei mngač. Tơdah drei lač, wăt kâo đăo Aê Diê mơh, ya hlăm drei, amâo klei klih, klei kčŭt, ăt yơh čiăng ƀơ̆ng čŭt dô drei ôh, ya lah. Drei phải ngă bruă Aê Diê. Klei đăo, lah klei đăo, amâo mâo bruă bi êdah, klei đăo djiê leh. Snăn lu lăn ala anei, ăt ñu mâo klei bruă bi êdah, yuôm lu mơh, ya lah, klei bi êdah ñu, amâo djŏ tui si klei Aê Diê blŭ ôh. Ya, klei bi êdah ñu, lah tui si kmŭt čô pô. Klei bi êdah ñu, lah tui si klei ñu mplư.